ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ཞུན། དེ་རིང་ཀ་བོ་ང་དང་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་བདེན་པའི་དང་སྐལ་བ་ཅན་བསོད་བདེ་ཅན་བསོད་ནམས་ཅན་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་རང་བཀྲ་ཤིས་པ་ཞིག་གྱུར། ཀ་བོ་གོང་ས་བླ་མའི་རྣམ་འདྲེན་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཏེ་ནེ་སྐུ་བདེ་བར་འཁོད་ཐུབ་ཏེ་ནོག། ཀ་བོ་ཁྱོད་ཏེ་ནེ་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་གྲུབ་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མི་མང་ངོ་ན་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ཞིག་ན་སྤྱིར་བཏང་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་ནམ་རྒྱུན་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཅིག་ཡོད་ཚར་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཕོ་བྲང་ནང་མཛད་སྒོ་ཞིག་གི་ནམ་ཡིན་ན་ཡོད་ནོག། ང་དང་གསོལ་ཇ་དང་འབྲས་སིལ་དང་ཏེ་ཟུག་ག་ཟུག་ཏེ་སྐབས་པ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་བཀའ་སློབ་རྡོག་རྡོག་ཞིག་གི་ནམ་ཡིན་ན་གསུང་མཛད་དོ། སྐྱོད་པ་ང་དང་མི་མང་ངོ་ན་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་བཀའ་སློབ་ཅི་སལ་སྐར་མ་ལྔ་དྲུག་ཅན་གྱི་བཀའ་སློབ་ཅིག་འདུག་ཅུ། ཏེ་ན་སྐུ་མདུན་ནེ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཏེ་བོ་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཡང་མཁྱེན་ཐུབ་ན་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ལ་ནོག་བསམ་ཅུ། ཏེ་ནེ་ཚང་མས་དྲ་ལམ་བརྒྱུད་དེ་གཟིགས་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་སྐྱོད་པ་བོད་སྐད་མ་ཤེས་མཁན་ཏེ་ཟུག་ཡང་འོ་ན་ཐུགས་ཕན་གསོས་ན་བསམ་སྟེ་ངས་ཞུས་ཟིན་ཅུ། ཀ་བོ་སྐུ་མདུན་ནེ་སྤྱིར་བཏང་ཏེ་སྐབས་པ་ང་དང་ལ་དྭགས་ནང་ཚོགས་དང་དགོན་ཚོགས་ཁོང་ངོ་ནེ་མཎྜལ་རྟེན་གསུམ་དང་ཏེ་འོན་འབུལ་ཏེ་ནེ་འབྲས་སིལ་དང་ཏེ་ནེ་གསོལ་ཇ་འོན་ཏེ་ནེ་ཕུལ་ཚར་ཏེ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་པོ་ཏེ་བོ་གསུང་མཛད་དོག། དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ང་ཡང་སྐྱར་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་སླེབས་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ས་ན་སྙིང་རྗེ་ཏེ་ནེ་མི་མང་ཚང་མ་མ་ཧ་ཅང་དགའ་པོ་ཅིག་རུག། མི་མང་ངོ་ནེ་མ་ཐད་པོ་ཏེ་ནེ་དགའ་མོ་མ་ཨ་ཟུག་ཆེན་མོ་ཅོ་རུག། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ང་དང་ཆོས་ཕྱོགས་ནེ་ཤར་ན་མི་སྤྱི་ཡི་འགྲོ་སྟངས་ནེ་ཤར་ན་ང་དང་གཅིག་དང་གཅིག་ག་ཕན་ཚུན་ཏེ་ནེ་ང་དང་བརྩེ་བ་དེ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་དང་བརྩེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་པ་དང་ཏེ་ཟུག་ཡོད་ན་མ་ཨ་ཟུག་གོ་བརྩེ་བ་ཡོད་ན་སེམས་ཐག་མ་ཉེ་པོ་ཡོང་ནོག། ཏེ་ནེ་བརྩེ་བ་ཡོད་པ་ས་ན་ཏེ་ཐོག་ནེ་ང་དང་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་དང་ཏེ་ཟུག་ཡོང་ཅེས་དང་ཏེ་ཚང་མ་མ་སལ་པོ་ནོག། མི་མང་ཚང་མ་པ་ཏེ་ནེ་མ་ཐད་པོ་མཉམ་པོ་ང་བརྩེ་བ་ཅོས་སེ་ཨ་ཟུག་མཛད་དུག། ཏེ་སོང་པ་ཏེ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་སེམས་ཐག་མ་ཉེ་པོ་ཡོད་མཁན་པོ་མ་སལ་པོ་དུག། སལ་པོ་ནོག་སོང་ར། ཏེ་སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ད་སྤྱིར་བཏང་རྡ་རམ་ས་ལ་ཏེ་ནེ་མདང་དེ་རེ་ཏེ་ནེ་ཆར་པའི་སྐབས་ནང་ཏེ་སོང་པ་ཆར་པ་དང་པ་ས་ན་ཆར་པའི་བཞག་སྟེ་ས་འོན་ཏེ་ནེ་ཞལ་འོན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་རློན་པ་སོང་ཏེ་ཟུག་སོང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཆར་འོ་ཟེར་ཏེ་སོང་པ་ཏེ་བཞག་སྟེ་ཙ་པིག་ང་ཟུགས་པོ་ཙ་པིག་མ་བདེ་བ་ལུས་ཤེས་དང་ཙ་པིག་ཨ་ཟུག་ཆ་རག། ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཙ་པིག་པིག་མོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ལེགས་མེད་པ་ས་ན་ཏེ་བས་བཞག་སྟེ་ཡང་ཏེ་ནེ་པིག་མོ་ཙ་པིག་གནོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཨ་ཟུག་ཆ་རག་ཟེར་ཏེ་སོང་པ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡར་ལ་དྭགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཙ་པིག་ཞལ་འོན་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཉུན་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ང་རང་བདུན་ཕྲག་གཉིས་གསུམ་ད་ཙམ་ཅིག་ད་ཡི་ག་དུག་མ་དུག་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཙམ་ཅིག་དུག་མ་དུག་ཐག་ཆོད་ཉན་ན་མ་ན་ཡིན་ན་བདུན་ཕྲག་གཉིས་གསུམ་ ཏེ་ནེ་ང་དུག་ཅེས་དང་ཏེ་ཡང་ངའི་ཟུགས་པོའི་ན་སྟངས་དང་པིག་མོ་དང་ཏེ་བོ་ན་ལྟན་ལྟན་ཨ་ཟུག་གོ་ཅོ་ཨ་སོང་རག་ལ། ད་ཡ་སྐྱོད་པ་ཏེ་བོ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མ་མ་ཧ་ཅང་ནེ་མ་དད་པ་མ་ནེ་ཆེན་མོ་དད་པ་མ་ནེ་ཆེན་མོ་ཏེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ཏེ་སོང་པ་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཕེབས་ཀ་ནེ་མི་མང་མང་པོ་འཛོམས་ཏེ་མ་ནེ་ཚང་མས་མ་དགའ་བའི་རྣམ་འགྱུར་ཏེ་ནེ་མ་སེམས་པ་ཐད་པའི་རྣམ་འགྱུར་མ་རང་འདྲེ་ཨ་ཟུག་མཛད་དུག། ཏེ་སོང་པ་ས་མིའི་བརྩེ་བ་ཟེར་མཁན་དེ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག། མི་མང་ངོ་ནེ་བརྩེ་བ་དང་ཏེ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་སུ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཏེ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཨི་ཟུག་གི་ཨ་ཀ་ཡོང་སེ་དུག། ཏེ་ནང་ནེ་ཕེ་ཅིག་དད་པའི་ཐོག་ནེ་ཡོང་ང་ནོག། དད་པ་དང་དམ་ཚིག་དང་ཏེ་ཟུག་གི་ཐོག་ཏེ་ཡོང་སྟེ་ཡང་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་སོང་པ་རང་ང་དང་ཚང་མ་གཅིག་དང་གཅིག་ཨ་བོ་ཡོད་བ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སེམས་ཐག་ཉེ་པོ་ཅོ་ན་སེམས་ཐག་ཉེ་མོ་ཅོ་སེ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ཅོ་གོས་ས་ནོག་ཟེར། ཏེ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་རང་བཞིན་ནེ་བརྩེ་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ངོ་མ་བོ་ཏེ་བོ་ཡིན་ནོག། ཏེ་བོ་ཡིན་ནོག་སོང་། ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་མ་དགའ་པོ་བྱུང་ཟེར། རྒན་ཤ་ཚང་མས་ཕེབས་བསུ་ཨི་ཟུག་མཛད་ཅེས་དང་ཏེ་ཚང་མ་མ་ཐད་པོ་སོང་དགའ་པོ་བྱུང་ཟེར། རྒན་ཤ་ཚང་མ་ལ་ངས་སོང་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་སོང་། ཏེ་འོ་ད་ཏེ་སོང་རང་ཏེ་ནེ་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་ཏེ་བོ་བཀའ་འདྲི་ཞིག་གནང་འདུག། ཏེ་ནེ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤིང་སྡོང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་བཙུགས་ག་ཡོད་ད་ག་ཟུག་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཤིང་སྡོང་ཏེ་ནེ་ང་དང་བཙུགས་ཅེས་དང་ལྕང་མ་མགོ་ལྕང་ལག་བཙུགས་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་བཙུགས་ག་ཡོད་ད་བཏབ་པ་ཡོད་ད་གསུངས་ཏེ་ཏེ་བོ་ཡོད་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཚོ་འཐབ་ཟུག་ཅོ་བ་ཡོད་ང་ཞེས་ཅོ་བ་ཟེར་ཏེ་ཁོ་ཧང་ཀ་ལན་ཕུལ་ལ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་གསུངས། འོ་ད་ཏེ་ལྕང་མ་ལག་བཙུགས་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་མགོ་ལྕང་ལག་བཙུགས་ཤིང་སྡོང་མང་པོ་པན་ད་ཟུག་བཏབ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་བོ་མང་པོ་བཙུགས་གོས་ས་ནོག། ཏེ་བོ་ཁོར་ཡུག་ག་མ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་མདང་དེ་རིང་ང་དང་འཛམ་བུ་གླིང་ན་ཚ་དྲོད་རྒྱས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་དྲོད་མ་ཤུགས་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ལ་སྟེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཁོར་ཡུག་འོག་པའང་ཚ་དྲོད་དུན་ཨ་ཟུག་འདྲ་འདྲ་ཞིག་མི་ཆ་ཅེས་སེ་རྒྱས་ཏེ་མ་དཀའ་ངལ་ཆེན་མོ་ཡོང་ང་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་ཅོ་ཅེས་སེ་རྒྱལ་ལྕོག་པོ་ཤིང་མང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤིང་སྡོང་མང་པོ་བཙུགས་གོས་ས་ནོག། བཏབ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་མ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་སོང་ར་ག་ལ། ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་ཏེ་ནེ་བའུ་ཧོ་ན་ཟེར་མཁན་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྔན་མ་ང་ཏེ་ནེ་ཟེར་ར་རག་སོང་ར་ག་ལ། སྐུ་མདུན་ནེ་ཨི་བོ་བཀའ་སློབ་པོ་སྔན་མ་སྐུ་མདུན་2018 18ཅུ་ན་ལགས་ལ་ཕེབས་ཟ་ན་དེ་ནེ་འོ་གསུངས་འདུག། ཏེ་ཁོང་ང་མོལ་ལ་རགས། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཉེ་རང་ལ་ཏེ་ནེ་ཧི་མ་ལ་ཡའི་རི་རྒྱུད་དང་ཏེ་ཟུག་ན་ཕེབས་ཟ་ནེ་མི་འོ་ན་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཤིང་སྡོང་མང་པོ་བཙུགས་འོ་ཟེར་ཏེ་མི་ཉེ་རང་མ་ནེ་བཀའ་སློབ་མང་པོ་སལ་ལ་ཙ་ཏེ་མ་ཁག་ཅན་འདུག། མ་ནེ་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ལྗོངས་འོ་ན་ཤིང་སྡོང་མང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བཙུགས་དགོས་ཤེས་སི་ཐོག་ཁ་ཨི་ཟུག་ཅོ་དགོས་ས་ཉེ་རང་མ་ནེ་ཁག་ཅིག་མཛད་ཟེར་ཏེ་ང་མ་ནེ་ཁོང་ལས་འགན་ཙོགས་བ་ཟུག་བཏང་སེ་ཡོད་གསུངས་རག་ལ་སྐུ་མདུན་ནེ། ཏེ་བོ་ལས་འགན་ཙོགས་བཏང་སེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ང་རང་ཨིན་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་ཅེས་ཅེས་སི་མ་ཁག་ཅན་མཐོང་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན། མ་ནེ་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་པོ་མ་ཁག་ཆེན་མོ་ཨིན་ནོག་གསུངས་རག། སྤྱི་ཡོངས་ནེ་མདང་དེ་རིང་འཛམ་བུ་གླིང་ཚ་དྲོད་པོ་རྒྱས་ཤེས་སི་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཏེའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཚ་དྲོད་རྒྱས་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་སི་སྔོན་པོ་རིགས་ཏེ་ཙམ་མེད་ཅེས་པའི་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨ་རབ་པའི་ལུང་པ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་མ་ནེ་པུ་ར་བྱེ་མ་ཐང་གྱུར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ཆུ་སོང་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར། ཏེ་ཙོགས་ང་དང་མི་འགྱུར་ཅེས་སི་ཨ་ཟུག་མེད། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙོགས་འགྱུར་ཅེས་སི་ང་དང་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར། ཏེ་སོང་པ་ཟེར་ན་ང་དང་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་པའི་ཏེ་ནེ་འོ་ད་མགོ་ལྕང་ལག་བཙུགས་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྔོན་པོའི་རིགས་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤིང་སྡོང་དང་ཏེ་ཟུག་བཙུགས་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག། ཏེ་བོ་ཁག་ཆེན་མོ་ཨིན་གསུངས་རག་ལ། ཏེ་ནེ་མཇུག་མའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ད་སྐུ་མདུན་ནེ་གཙོ་བོ་ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ནེ་ཆོས་འབྲེལ་ལི་ཐོག་ཁ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་བཞུགས་པའི་ཀ་ལ་ཆོས་འབྲེལ་ཅིག་སལ་ཅེས་ཨིན་ཞུས་སེ་ཏེ་ཨ་ཟུག་བཀའ་སློབ་སལ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཨི་ཀ་ད་བདུན་ཕྲག་གཉིས་གསུམ་ཞིག་འདུག་ཅེས་ནོག། ཏེ་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ད་གསུང་ཆོས་པོ་ཏེ་ནེ་སྤྱོད་འཇུག་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་ངས་ཨ་ཟུག་གོ་ཤད་དེ་ནོག་གསུངས། སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་སལ་ཏེ་ཨ་ཟུག་གསུང་ཆོས་སལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་སྤྱོད་འཇུག་གི་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་སལ་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ལྷག་མ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར། ཏེ་མཇུག་མ་འོ་མུ་མཐུད་དེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཤེས་རབ་པའི་ལེའུ་ཞིག་ཨ་ཟུག་གོ་སྤྱོད་འཇུག་ཤེས་རབ་པའི་ལེའུ་ཞིག་ཨ་ཟུག་གསུང་ཆོས་པོ་ཏེ་བོ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ན་བསམ་སྟེ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་མི་མང་མང་པོ་ཞིག་འཛོམས་མ་ནོག། དད་པ་དང་དམ་ཚིག་དབྱེ་བ་མེད་པའི་རྩེ་གཅིག་པའི་ཐོག་ནེ་ཏེ་ནེ་མི་མང་མང་པོ་ཞིག་འཛོམས་པ་ས་ན་མི་མང་ངོ་ན་ཏེ་ནེ་འོ་ད་སྤྱོད་འཇུག་གི་ཨ་ཟུག་ཞིག་དང་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་ཏེ་ནེ་དབང་ཆེན་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཕུལ་ཅེས་སི་ངས་ཨ་ཟུག་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཏེ་མ་ནེ་ཏེ་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ང་རང་ཨིན་ན་དཀའ་ངལ་ཏེ་ཙམ་མེད་ཀྱག་ཟེར། ཏེ་ཟུག་ཞིག་ངས་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་སི་དག་ས་འོ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་གསུངས་རག་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་ཟེར་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་མཇུག་མའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་ཟེར་ཏེ་ནེ་མི་མང་ཙམ་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ནེ་མི་འབོར་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཞུས་སེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཡོད་དྲི་བ་སལ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་ལན་ཕུལ་ཅེས་པོ་ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་ཏེ་ནེ་དག་ས་མི་འབུམ་གསུམ་ཐལ་ཅིག་ཏེ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྙན་སེང་ཞུས་ཟུག་ཅོས་སེ་ད་དེ་རིང་བཀའ་སློབ་པའི་མདོར་བསྡུས་སོགས་པོ་ད་སྙིང་བསྡུས་སོགས་པོ་ཞུས་ན་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་སློབ་པོ་གཙོ་བོ་དེ་དེ་རིང་མི་མང་ངོ་ནེ་ཕེ་འོ་ཏེ་སལ་ལ་ཙ་ཏོག་ཅུ་ལེ།